Nuştox Seyîdxan Kurij bi nameyê Vîr û Vate kitabêke newe vet û enka Fuara Kitaban a Stenbolî de û eyro ma hîrê deqeyê xwu qeybê ê kenê a û kerem kerê ma goşdarî bikerê. Roja weş, kitabê min ê Vîr û Vate xebatê 35 serran a. Wextê mi 1991 de Duisburg de dest bi programê radyo kerd, Dengê Kurdan de Duisburgê. O wext mi dest bi roportajan kerd. Hunermendan de, yanî deyîrbazan de, hunermendanê bînan de, nuştoxan de, polîtîkwanan de, roştvîran de roportaj viraştêne û radyo de ma vila kerdêne. Cuwa pey mi roportaj tayê kovar û rojnameyan de dayê neşir kerdin. Û cuwa pey mi waşt ez înan top bikerî, sey kitab çap bikerî, mi top kerdî, sey kitab dayê neşir kerdin. Muhîmê înan çi ya? Muhîmê înan, yanî semedê vîrê ma ya, yo hazîne ya, vîrê kurdan rê, vîrê kirmancan rê yew hazîne ya. Çimkî îta de hem roportajê tarîhî estî, hem roportajê ziwan, kultur û sîyasetê rojane ser o estî. Zaf hunermendê ma yê ku deyran vanê tede estî, kesê kî resaman, yanî resim virazenê, kesê kî nusênê, kesanê kî kirmanckî ser o, kirdkî ser o xebatê erjayî kerdî estî. Mesela wezîrê çandî ê Kurdistana Başûr Felakettîn Kakayî esto. Nê meseleyê çandî ser o, kultur ser o, sîyasetê kultur ê hukmetî Başûr ser o agahdarî daya ma. Vîrê ma rê yew hazîne yo, yew belge yo, mi waşt tarîh rê yew belge bimano. No kitab mi û kitabê min ê bîn zî Arûl bî, Weşanxaneyê Nûbihar neşir kerdî. Ma nika Îstanbul de fuarê kitaban de, şima eşkenê ştandê Nûbihar de nê kitab bidî îmza kerdin. Ez hîrê roj ha îta ra û her wext şima eşkenê Nûbihar ra peyda bikerî. Û kitabxaneyê kurdan ê bînan ra zî nê kitab zî kitabanê min ê bînan zî peyda bikerî. Spas kena, bimanên weşîye de.